74 o ngulu ge undivided Subansiri am Christian am ning nyu parab juklak. Nyu parab jukun ngule khemli nam pinte ngule convention dope kul tolo ke ar ngo 1974 o Segaji office te ipit tegel inspection bangla te minister e datel, hoke CRP nge datel, hoke student e datel, panchayat member e datel, ngam bokse nyen bokse si nerap ge ku nerap ge tu ngokam mepa nyen pako oyo ke selin wa ngam patap dai ku kam ngo minister ko du kalam minister payo kel signal jeda kalam ngam pakmala isore ngam hohai mapnumel. Hoke gute soke Subansiri nga nyo pakbane. Nyebam ejam te pitukul tuhu de painga iko. Ni ngam namam emrele, nosongam emrele, iji sebinam minjum. Hok derapa sipa pura nare hoke ngulu Christian itu kek banem Lakhimpur refugee camp mel doi ko kam ngo Tezpur ilai kul, hoke Guwahati ilai kul, Shillong ilai kul, hoke Delhi e ek bane, Indira Gandhi ni lokpuna, Neelam Sanjiva Reddy ni President of India nga lokpuna, hoke Debakanta Barua, Indian National Congress President nyo pak etu ham bentam bane, ngolok ni ngam te nyok poli ni ngam minjum gade ko khel ben kam, he, ni Indira Gandhi bengkam, Captain Sangma ni ngo bent kun mek. Ho, Captain Sangma, Meghalaya olo ke Chief Minister ho, ho moyo. Ho, Meghalaya nge Christian state ni lokam, Naga nge Christian state ni lokam, Mizoram nge Christian state ni lokam, Arunachal ho gam nyo pasta jin hebne Indira Gandhi ya. Hindu bank banam. Okay, Indira Gandhi olo ke to parliament ak potai ko na parliament, I mean, onek kisku ni kanam tokol bisi, dui mok bisi, hebne 1975 po, nule nyisi nyisi pengko nyu pamin sukio, aya Christian yin bangur, yima bangur, milil dos teka. Hebne olo ke parliament me bare, he nyegam bengkunum la. Hoja hoke Indira Gandhi ja helben me Christian sim jistaka nule heb nyob nyitam payakel Indira Gandhi la bondo jiknumel. Hoke he 1975 nunggu ngule nyo papa. Hoke Arunachal sa nyob to ho pagam gabe gute Arunachal Christian yim jita hel Indira Gandhi binji namla ham ngo binri namla. Hoke oyung ule hime hendri hendri jek nung kintu sijang ulug ningru NBCC so likha para ningru had ko ngo hange hemp do. Hoke ngo ke ni tulu ngo Arunachal Christian ni tulu mele jakam Christian jin bangam re jima bangam hel bini do. Jin bangam nya jima bangam be Muli ngam ngo Christian sim dap mido. Hoke ngo Home Minister sibne katigal Christian em harabe si girjang eig medke. Hoke Christian eig si dike hel report government of India ngam report jikam. Ngo Chief Secretary ngam, hoke Commissioner am, hoke to police IG ngam ngo meeting bank bane ke nga Christian ni ngam hogbe to hebe sim ram keden sim to ngo gedang ho Chief Minister hero nga ni map chiri jin mala. Hoke, sok pailam ngo kok banam ngo Prime Minister am lekpa ngani nga Christian simpa. Ho sija ngo helbendo bos kuyo. Ngo ni nga Tawang olo ke nala olo Tirap nang be Christian sim de nyisingru nulu ara Christian sim de muyo. Mele jak eke lo ka Christian sim tekel. He ja nga nyegam bense. Ngo hela. Okay, sija NBCC nge Golden Jubilee so, next year so meta do. Ho mejikam isore icha panyilo kam ngule lokta lok paisul cho. Ho gabe ngo prarthana mel dot nela. Ho ngo to heb me do. Ho lokta ngule bolo kapami silak jo, bolo Itanagar bolo sok next year so eto ba Golden Jubilee ho doi kam. Ho panyana pinam ngo mupa ma jimala akha takha ja kol chiche ja nyelin do se heng kha jin akha takha ga prarthana mistika ok oyo ge lenya panyan jek paknamam. Eto ngolu aro to ma segaji gam dok nele prarthana mistika le hang ai he bintri benyang la ngo hama sujakam. E pe hama sujakam. Nga ye jiale. Nga ke spirit e. Nga ni lagap dohot nala. Amen.